Ministru MAE, Miguel Pereira de Carvalho, relata progresu servisu preparasaun eleisaun parlamentár nian ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Tersa-feira, loron 28 fulan Marsu, tinan 2023, Ministru Administrasaun Estatál MAE hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili. Ministru Miguel Pereira informa ba Primeiru-Ministru kona-ba preparativu prinsipais liga ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei hala'o iha fulan Maiu tinan ne'e, hanesan resenseamentu eleitorál, inklui baze de dadus, timoroan sira iha rai-li'ur no rai-laran ne'ebé sei tuir eleisaun tuirmai ne'e. Atualmente ba preparativus eleisaun jerál 2023 nian, em que se realiza dia 21 de maio, tinan ida-ne'e. Preparativus prinsipais sira relasionadu ho realizasaun eleisaun, entre outros, maka ohin ha'u informa Primeiru-Ministru, maka resenseamentu iha rai-li'ur, resenseamentu eleitorál no atualizasaun baze de dadus iha rai-li'ur, ke hahú ona iha dia 1 de março até 30 de março. Mas também ha'u informa kona-ba resenseamentu no atualizasaun baze de dadus resenseamentu iha rai-laran. Para além de ne'e mós informa ba Exelénsia Primeiru-Ministru kona-ba preparativus lojístikus sira hotu ba realizasaun eleisaun nian, em que, em princípio, STAE, hanesan órgaun eleitorál ida, iha kondisoens sira hotu para ke atu ba realiza eleisoens, porke ekipamentu sira ne'ebé maka mai para atu halo, mai hodi fasilita realizasaun eleisaun, maioria barak mak to'o ona. Sei falta tan balu hanesan tinta, ne'e iha tempu badak sei halo teste ho partidus polítikus sira, ita espera para ke iha fin de abríl ou inísiu de maiu, tinta sira-ne'e bele to'o ona, ne'e, para ke depois haruka ba iha sentru de votasaun sira na véspera de eleisoens, hodi nune'e bele realiza eleisoens. I Ministériu mós informa kona-ba um dos meios para atu hasa'e taxa partisipasaun iha populasaun sira-ne'e maka aumenta sentru de votasaun sira, no mós estasoens de votu sira iha todo o território. Portantu, um aumento de 25% se totál sentru de votasaun sira, estasoens de votu sira maka ita utiliza iha eleisaun prezidensiál tinan 2022. Portantu, sira-ne'e maka ohin ha'u ko'alia ho Primeiru-Ministru. Além de iha enkontru ne'e, Ministru Miguel Pereira mós informa xefe governu kona-ba preparativu lojístika no ekipamentu sira ne'ebé iha ona STAE daudaun ne'e. Enkuantu dadus ne'ebé STAE konsege konsolida iha fulan Dezembru tinan kotuk hamutuk 8000. Nune'e mós dadus resenseamentu eleitorál ba tinan ne'e sei finaliza iha fulan Marsu tinan 2023. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.